Akpọnmwẹ Osanobua wa miẹn. Ẹ i vbe ẹmwẹ. Ẹ te ẹmwẹ vberriọ, imẹ te gualọ wẹ die owa. Nene vbe do tama mwẹ. Ba, tama. Ọtẹn mwẹ, ẹmwẹ ovbi iye mwẹ nọ ghe ọvbokhan. Ọgbẹn sẹ. Ọtuẹn. I na wẹ ke obọ ne ọ ya ke do. Ọ wa si aro gba vbe uhunmwu. Ẹdẹ gha gbe o, ẹdẹ gha mu o, ẹ ghi miẹn ẹghẹ ne okhuo ọse ọmwa ya giẹ. Ya nọ ẹvbo ọsọ ne u da wẹ na, wẹ mu emwi fua ra. Uwa vbe ọmwa mwẹ gbe ẹzọ ra, wẹ gu imẹ guan. Ọvbokhan ẹ vbe tua sẹn. Ọ wa khian sẹ mẹ ra. Ẹ i na wẹ ne I gualọ ọmwa do tama, uwa na do tama mwẹ wẹ, ne I gu ọdafẹn mwẹ guan. Ẹ na wẹ, hẹn, ya wa bu wẹ a die owa. Ẹ rhuan mẹ, ne I ghi je na khin. Wẹ khama wẹ, uyinmwẹ ọtuẹn ni, ne u tete ọvbokhan mwẹ. Uyinmwẹ ọghẹ ma i gu ọghọ mwẹ o. Dọkpa i gualọ ẹse odọ uwa, zẹ vbene okpia ne ọ wẹ mwẹ okhuo vbe iye. Ẹ na, ibuẹ na do gha nọ ẹna wẹ a, vbene uwẹ i ya yin na, ọ gu mwẹ guan, I gha vbe gu ẹre guan, wan kpukpukpu mwẹ na vbe odin. De ighẹ ọ mwẹ ke na wa be emwi kuda wẹ, zẹ vbe a wẹ wan ni mwẹ nena, la ọ wo wo ya bọ mwẹ. Ọ wẹ mwẹ kpekpekpe. Ne I ya khama na wẹ, vbe ọ ghi sunu na, ọ wẹ mwẹ dai, dai, dai. E wa miẹn na. Ọ khan yẹn nẹ o, ọ khan yẹn nẹ o, emwi yẹn khian yẹn o, yẹn ghi gualọ o, emwi yẹn khian yẹn o, emwi yẹn khian nẹ. Imẹ i te suẹn aro, te ọni mu igho yọ, ọni ke suẹn iba wẹ gban. Ọ khian yẹn o, yẹn ghi sẹtin ru o, dadẹ ọghẹ, de ọghẹ ya o, a wa gha gbe nẹ, na wẹ a, wa sẹn egbe, gie kekọ vbe ma wẹ nẹ nẹ. Eyi, ọwọ mẹ ta vba o, I ma na kpa nẹ, yẹn su yọ mẹ ru. I do ghẹ na wẹ, mẹ ma fian obọ fian iwe, mẹ ma vbe gbẹtẹ vba o. Ẹ na, I si ẹre na wẹ, mẹ tian yu khian wẹ, okhuo vbe mọ okhuo ekebe rrọọ, vbe rhọkpa rrọọ. A ya mwẹ ya, ya la wo, ẹ na, igbẹkẹ ikpokpọ wo, ẹ na ya yin obọ a yọ vbe wo, wo dọ nẹ. Ọvbokhan nọ, ọvbokhan nọ. Wẹ ọvbokhan ni, orhuan mwẹ kha, ọvbokhan ni, vbene ọ ya yin, ọ si ẹre ne imẹ na bu wẹ a dee. Ye gba te na ya ma wẹ, u ma te ẹtin vbe tama mwẹ. Ọ dẹ wo ne a ya gu ẹre guan. Ẹdẹ ne ọ tun wẹ khama uwẹ wẹ irẹn dee, na wẹ ọ vbe khama mwẹ, na te vbe orhuan mwẹ, na wẹ ọvbokhan mwẹ ghi, ọre, I gha ghọghọ gha mwẹ. U ma mu ya, ọ mwẹ ya mia. Wẹ I ma lele lele nọ, mẹ mu igho yọ mu ya ighẹ uti, ẹ ne I ya fẹ, I do ghẹ na wẹ, ọmwa ne ọ guẹn talọ ma. Ẹ na ko wa zin egbe ye ufumwẹ. Sazẹ, ọni vbe gberra nẹ. Ọni gberra. Vbene ọni gberra, wọn ti uwu ẹre okhuo ọsiọ. Ọni gberra nẹ. Ah, Sazẹ, u ya chance nẹ. Sazẹ, te ne uwẹ na zu ọ. Ọ ma kẹkẹ ne uwẹ ta ẹmwẹ na ma mẹ. Sazẹ. Hii, wọ si ọmwa gbe wọn. Ọma. Ẹ, na ba bun. Hii, wọ si ọmwa gbe wọn. Ọma. Mẹ wa yo wa, Sazẹ ne a ya miẹn, ọ ma khian sẹ mẹ a. Sazẹ ne ọ te rhie ogbi mẹ, Sazẹ ne ọ te rhie ogbi mẹ, ọ na yo wa mẹ khian ogbi gbo. Sazẹ wa sẹ sọsẹ vbe ne mẹ, Sazẹ. Uwa tọ o. Owe ne uwa dee, ne ima mwẹ mwẹ, erha ne ima wa ta ẹmwẹ kpẹn. I vbe ghẹ na wẹ, ọ ye ne I talọ ẹmwẹ vbe Bible dọ, ne ima ko a di odio ko uwa vbe dian na. Ebo ẹre na Izigan. Ẹmwẹ ruẹn, ẹ i tie uwa ba. Izigan gbe ne ọ rhie ẹko, ọ gbe ne ọ ke ẹko de vbe ẹvbo na. Ọ mu amwẹ rre, ọ gele ba igan. A? Avbe girlfriend ma ya fẹ ne ima mwẹ ẹvbo na. Izigan, ọ rhie emwi ẹre lele iran ya fẹ ne ọ ma kue, ọ gbe ẹe wa. Ma wa rẹn ọmwa ne uwa wẹ. Ẹmwẹ na wẹ fi uwa na ne ima do zẹ yo. A ma tie egbe ima, e bad guys ni rre ẹvbo, ma tie egbe ima, eghele ni rre ẹvbo. Wa gha ru ẹmwẹ ọnrẹn na, de na wa ya mu obọ, na wa mu ẹn, igbadigbadi na gele gbe ẹre iwu yo aro rre. Ọ i mẹ tie uwa na, ne uwa do zio. Ọghe na ya gbe nọ rrọọ ni. Ẹ te re odọ mu rre. Sokpan ọkpa nọ, a na ya gbe ba ma na ye wu. A do khuọnmwi fe uwu mwẹ, ogbe mwẹ na gbe ẹre. Okuo ma hẹn a ye rhunmwuda wẹ, ẹ khian mu ima kugbe, ọkpọkpa khian mu ima. Obẹghẹ. Ẹ wo vbe gbe, wa do ghẹ nian. Ima na gele ya gbe, ma na gbe ẹre ua, ọ na gha rre agbọn. Ọkpọkpa khian do ya mu ne ima. Ọni ma rhie ọghe fo obọ ẹre. Vbene ọ je na, mẹ gha tama uwẹ ghẹ ni, wa gu, wa si mẹ ya ne imẹ la ye oko wa, ne I la odẹgun ni ladian, wa wẹ, ẹ o, ẹ ne I ya ye ebo. Ẹ ne I ya ye ebo, wa, wẹ la ye oko wa, la ye oko wa, gia tẹ ẹmwẹ agbọn. Wa ya think, wa ya think, wa yi wẹ na. Wa ya think, eh. Mi kina na, yeah, mo, eh. Where dey? Ah. A wẹ ne agbọn ya ya think, mẹ sẹtin think, ma ne a rhie owa ne ya think. Ọba ẹre wa ya lọ. Ọ ẹre u ya think owa. Tota u ga zi okugbe wan na. O we. Wẹ ne wa ba mi ta wẹ no no. Tota, tota, ya think. Ye, a wẹ ne dadọ gẹ mu yo re. Ya khama wẹ nu a rhie owa ka ne bọ wẹ nẹ. Wẹ ya bọ ẹre ko na. A wẹ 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 sunu. Nda, nu ya re ade na. E gha, I kha wẹ do gualọ wẹ na. E miẹn wẹ wa. Wa wa vbe re do miẹn mwẹ. Gbegbegbe. Oya, ma wẹ te gba gui. Sazẹ. Ọ vbe nẹ ẹmwata. Ma wẹ emwi rhọkpa. Ẹhẹn, vbọ ise na ye na rre na. Sokpan ọkpa nọ, I ghi gualọ. Vberriọ. Egbe ku na wọ mwẹ. O, keke wẹ vbe wẹ ghi nian wẹ. Ọ ma mẹ vbe khin. Wa khama wu igualọ ẹ. Ọ khian tobọ rhia vberriọ, gẹ keke ma wẹ rre nẹ, ẹ khu wọ ọkpa. Ah. Sazẹ, ẹ o ghi. Kia zẹ kpokpọ, egbe wọ mwẹ ne I sẹtin. Wọ sẹ ọmwa? Uwẹ? Ne I sẹtin, egbe wọ mwẹ nẹ. Egbe wọ mwẹ. Ẹ ma ta wa khama wẹ na. Odẹ vbo, i zọ wẹ ba, abi, mẹ sẹ akin mi ọna ma wẹ, n gbe tobọ mwẹ da wẹ, wẹ ma wẹ si. Ẹ, ọ ni. Ẹhẹn, wẹ si. Ra, ti mẹ hẹn wu na, da wọ ma hẹn, wẹ ma ya ni sikọ ya fẹ, yes, man. Ọ gbẹ a. Eh, eh, ami nọ sọ gba mu wo gba. This way ni mi wa wa kpọlọ. Eh. Ya wi be ku ya wa ro, eh, wo na we ni a wa de voice le la. Eh, enipo. Eh, eh, enipo. Owa, owa, owa. Eh. What are you? Isi ka mi na ko. Iko ki le ko. Owa. Ije be. Isi ka, isi ka. Imi awon dede pa wode. Iko ni ya mi yo sakpolo eba. Eh. Iko na o me ni ya mi o, isi ka ri go, iko ki re po mi be. Izigan. Iko ki re po. Izigan. Eh, oye. Wo bi egbo. You don mele. Imi o. You don mele. Ko wa so ma ewu wo bi ere. Imi mẹ, i ka mẹ na wi yo sa, i ku ma mẹ. Na wo wo mi yo bi je mẹ. I yo wa ki. O we ni kunu mẹ. Akama. Vbe a ri wa zẹ na? Ọna pa mi rẹ pọ. Ọna pa sa sa. Madam. Igba mi rẹ pọ. Gẹgẹ o. Ijẹ bẹ. Era wa sun afa. Ijẹ. O ṣe aye iso sawa fun awọn ọmọ aye. Ima ọ na Izigan rẹ pọ. Logwa logwa. Iyo iyo. O wa niyi. Ina gba osi. O wa niyi. Izigan, Izigan bi mi ji mẹgọ. Bẹ na wọn ni mẹgẹ rọra. Ọbẹ tẹ na wi, bẹ na ju wa. Ọna bọ, okay, no problem. Ọmọ mi, bẹ na gugẹ ni mẹ gugẹ. Ya tọ mẹ ẹgbẹ mu ọmọ na yẹ iya fẹ gu. Ya tọ mẹ, okay. Okay. Ẹ o ki emu ẹ photo dẹ miẹ egbe nu ẹ. Wa nyanya. Ọ han. Izigan ewe, ewe no ka yu wa. Okpia na. Isakaba orunye, Isakaba, Isakaba orunye, Isakaba. Gẹjo, gẹjo. Izigan. Ẹ kiri Izigan do na mi avbe ta mẹ wẹ. Mẹ vbe ọmọ agbọn vberriọ. Lawo. Mẹ vbe ọmọ agbọn. Dọdọ ghe ya fẹ. Nene mẹ rọ sọkpan eso jẹ gugu eso. Vbe ni mẹ wa ri wa na na. Avbe ọmọ ẹse ke Izigan jẹ ne. Jẹ igba fian o, ifian o, ijo wẹ yọ ẹwẹ. Ọbẹluzẹ, ọbẹluzẹ. Lawo wo gẹ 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 gẹ. Lawo wo gẹ yo. Izigan, amiẹ ọnukpa ewo na ne gẹ mu yagha. Ọghi mẹ lughe. Ọghi mẹ lughe ya tama mẹ. Ẹnu agọgọgọ ma kọ ya ba yi wẹ. Akama. Eviẹ ki o ya fẹ no emimi. Ẹtọni. Ahe ya khara bi. Ẹtọni. Ghe evbe ni mẹ wa ri ma na. Igbe wa ni. Erha ni. Iwu mẹ ma ne erha ni mu no gb'otọ gbe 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 gba ke mu egie ni. Egui Izigan kpa no ye ziyan. Izigan, ọ muẹn. Izigan, ọ vbe ọkhan, gẹ gẹ kama wẹ. Wẹ Izigan, enogie wẹ mana. Izigan, ọ mu ọna miẹn mi, ọna miẹn mi, miẹn igho miẹn mi ya. Igho ọni. Ọ ho gbe anọ gba oghe oghe enogie wa. Ọna wo ya ya si mẹ wọ. Ọna la wana vbe ọpia no fi wẹ na. Do fi wẹ na gwana, enogie gwa. Oyin gi neru, na ni ọba do mu ye ga ye mo. Aba mi, ama mi Izigan wẹ. Ama mi di. Enogie wẹ neru wẹ. Ne ọ gbe yi dagbo ni, emi ya hẹ. Ama mi the boy. Ama mi, a ye kua lọdọ fi na kua. The boy fi ọpia vbe iran. E fa ho, nọkpa wa fi hue, nọ gwẹ fi hue. Eh? Vbe yo la ho. Yo ni ya mi wẹ a ri. Okay. Izigan. Gumi ajo ko lanu, ọbọbọ ni a mu ẹ. Ẹhẹn. Ọbọbọ ni a mu ẹ. No, boy, I told you. Okay. Eyi ọna. Huh? Izigan, Izigan, mi wẹ. Ghe, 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 vbe ni nyanya na ni a. Ne do họn wẹ Izigan vbe ye wẹ nore. Ne do vba mẹ gi muọ gha na. Wọn mẹ mi idibo ẹ bọn. Wa tọ pẹ. Wọn mẹ mi idibo. Aghaiyo. Izigan! Ghe, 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 ẹ ka bi yo wa vbe na. Wẹ gha nya ni vbiẹ ku, ebe dẹ vbiẹ. Ma san. Ẹ wa miẹ, ẹ tama mẹ vbe gha gbe o. Okay. Ima, ima gbe. But eni avbe Izigan ẹ. Eni avbe Izigan ẹ, wẹ a hia. Wẹ a hia ẹghẹ. Ẹ nọ hiẹ, u wẹ debọ ẹ, wetin am? U wẹ mẹ imiọn ẹ? U wẹ mẹ imi ẹ. Izigan. Yeah. Ada. Yeah. Move it. Yeah. I'm feeling it.